نماز جمعہ پڑھی تہ عوام آئی یا جمعہ بازار۔ السلام علیکم۔ داڑھی رکھی کندی نے؟ سوہنی لگنی ہے۔ بازار آہستہ آہستہ ہن پرون ہونا پیا بندیاں نال۔ اجا اتھے ہی ہو، جائی رہے ہو؟ اے اجا 2 ہفتے رہنے۔ عوام ہی عوام تساں کی نظر آئی رہی ہوسی جمعہ بازار وچ۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جمعہ مبارک۔ اور سناؤ، صحت پاک ٹھیک ہے؟ رش نی صورت حال دیکھی کنو ایسا۔ ہن تہ ٹریفک وی جام ہونا شروع ہوئی گئی ہے۔ سارے سنگی ساتھی انگلینڈ والے، پوری دنیا جیہڑے مسلمان ہیں، سارے جمعہ مبارک۔ تیاری ہوئی گئی ہے؟ بس تیاری شروع کر رہے ہیں بس۔ چلو ٹھیک۔ ٹھیک ہے جناب، مہربانی۔ اوکے، خدا حافظ۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور بنائی نے ولاگ ان تہ حاضر ہویا۔ امید کرنا تس سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھے بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ موسم بہت ہی پیارا ہویا وا اج، کیونکہ راتی ہوئی سی بارش، تہ اس ویلے کہ موسم کوئی گرمی والا نہیں ہے، نارمل موسم ہے، بندہ باہر اچھی جائی سکنا ہے۔ تہ سیاکھ روڈ تساں تکی رہے ہوسو، کافی زیادہ رش تساں نظر آئی رہیا ہوسی، کیونکہ عوام ساری جائی رہی ہے جمعہ پڑھنے واسطے۔ تہ اج ہے جمعہ، تہ سب توں پہلے تساں کی جمعہ بہت بہت مبارک ہووے۔ تہ تیاری کرساں خادم آباد والی سائیڈ جانے نی، کیونکہ اساں جو جمعہ پڑھنا نا، او خادم آباد بازار ہی پڑھنا ہے۔ ساڑی دعا ہے کہ جتنے بیمار ہیں اللہ پاک انہاں کی صحت اور تندرستی والی زندگی دے، اور فوت شدگان جتنے وی اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے اور انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت اس وچ شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین، آمین۔ نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے میں آئی گیا خادم آباد بازار۔ عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے جامع مسجد خادم آباد۔ رش تساں تکی رہے ہوسو، کافی زیادہ تساں کی رش نظر آئی رہیا ہوسی پچھلے جمعے نی نسبت، کیونکہ اس ویلے گئی سی عوام عید بنانے واسطے، ہن آہستہ آہستہ عوام واپس آئی رہی ہے عید کری تہ، پر اس طرح رش تہ نہیں ہون گیا جس طرح رش ہونا ہونا ہے، پر اے کہ کافی زیادہ رش ہوسی پچھلے جمعے نی نسبت۔ گڈی اساں کیتی ہے پارک اڈے والی جگہ، کیاں کہ اور کوئی جگہ بچی کونی سی ہے جتھے اساں گڈی پارک کری سکاں۔ اگر بازار نی ایہہ صورت حال ہویا تاں فیر گڈی اڈے چ ہی کھلانی پینی ہے۔ اتھا تساں کی کافی زیادہ موٹر سائیکل اور گڈیاں نظر آئی رہے ہوسن جیہڑے اتھا پارک ہوئے وے۔ او ساری پارکنگ جیہڑی بننی سی نا، او اڈے چ ہی بننی سی، کیاں کہ اتھا کافی زیادہ عوام کھلائی جانی ہے، جگہ نہیں ملنی ہے۔ اور اگر اساں اتھا کھلائی جاں تاں فیر اتھوں گڈی موٹر سائیکل تاں نکلنا ہی نہیں ہے۔ ایہہ سوچو نا کہ اتھوں گڈی اور موٹر سائیکل نکلی تاں جائی سکنا ہے۔ اساں اپنی تھوڑی بچت کیتی ہے تاکہ اساں رش ہی نہ بناں اور اس توں بعد چھام ہی ہے کہ اساں ملی جانی ہے۔ اتھا گڈیاں دھپا کھلانیاں پینیاں، اگر چھاماں کھلاسو تاں فیر موٹر سائیکل سیٹ اپ کرنا پینا، فیر جیہڑا موٹر سائیکل یا گڈی کھلی سکنی ہے۔ اج تاں اساں کی بازار وچ پھیری والے پاپے وی نظر آئی رہے۔ ویسے تاں پچھلے جمعے اساں کی نظر کونی آئیاں سن، پر اس واری کافی آئیاں۔ اے خان کھلتا ہویا۔ خان، کیا حال ای؟ صحت ٹھیک ای؟ کیا آندا ای، کریلا؟ پچھلی واری تاں روڈا پر رلنا جلنا سی ہے۔ ریڑھی پرتی ہوڑی سی ہے۔ اے ہر جمعے پرتنا ہونا یا خالی پچھلی واری پرتی سی ہے؟ اے تہاڑے وزناں توں زیادہ ریڑھی نا وزن ہے تہ ظاہر ہے پرتنا نہیں سی نا۔ بازار وچ آیا وا جی ٹماٹر، پھلاں نا بادشاہ آڑو اور کھکھڑی وی آئی ہے۔ ظاہر ہے اج کل عوام پکانی ہے گوشت ہے، سو اس وچ ٹماٹر کافی زیادہ پینا ہے۔ نماز جمعہ پڑھی تہ عوام آئی یا جمعہ بازار وچ۔ آہستہ آہستہ رش ہوئی رہیا ہے، رونقاں بننا شروع ہوئی گئیاں بازار وچ۔ اجا تاں رش گھٹ ہے، آہستہ آہستہ رش زیادہ ہونا شروع ہوئی جاسی ہے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہووے۔ صحیح جی، ہاں۔ خیر مبارک۔ اجا اتھے ہی ہو، جائی رہے ہو؟ اے اجا 2 ہفتے رہنے۔ 2 ہفتے اتھے رہنے؟ ہاں۔ دو جمعے نکلی جاسن۔ 2 ہفتے۔ عید کیسی گزری ہے؟ جی؟ عید کیسی گزری؟ اے سوہنی، بہت سوہنی۔ کہر ہی گزری؟ اے کہرے۔ کون گئے ہو پھرنے ٹرنے اتھے؟ بھرا کٹھے، سب کٹھے ہوئے ہیں، کل دفعہ عید تے۔ اچھا، کتنے عرصے بعد کٹھے ہوئے ہو؟ اے بہت سارے۔ ہاں ہاں۔ اے 2 سال۔ شادی، بڑی شادی تے آئے، سب کٹھے ہوئے سب۔ چلو، موقع ملی گیا، نہیں تو بندہ کتھا کٹھا ہونا ہے، کہی جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ، شکریہ۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہووے۔ آہستہ آہستہ بازارا چ رونقاں ہونا شروع ہوئی گئیاں، عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تہ بازار وچ۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے ساڑے شہر خادم آباد نی اور اتھا نی عوام نی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ بہترین، بہترین۔ ہاں، رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ ماشاءاللہ، تساں گیدرنگ صورت حال چیک کری کنو جی، آہستہ آہستہ ہن بازارے چ رش ہوئی رہیا۔ اجے اس طرح رش تاں نہیں ہویا جس طرح رش ہونا ہونا، پر اے ہے کہ ہن آہستہ آہستہ رونقاں بننا شروع ہوئی جاسن۔ تساں چیک کرو جی بازار نیاں رونقاں، عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تہ جمعہ بازار چ، اور بازار آہستہ آہستہ ہن پرون ہونا پیا بندیاں نال۔ ہن پتہ چلنا پیا کہ واقعی عوام آئی ہے جی نماز جمعہ پڑھنے واسطے۔ پہلے تو بازارے رش ہی کون سی آ، تہ ہن کافی زیادہ رش ہوئی گیا ہے۔ رونقاں ہونا شروع ہوئی گئیاں بازارے وچ، ماشاءاللہ۔ کیا ہی بات ہے جی ساڑے شہر خادم آباد نی۔ ماشاءاللہ۔ گیدرنگ تساں صورت حال تکی کنو جی، کافی زیادہ گیدرنگ تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اچھا، ٹھیک ہے، جمعہ مبارک ہووے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم، جمعہ مبارک ہووے۔ ماشاءاللہ، موسم پیارا ہوئی گیا۔ آئی بارش میرے خیال۔ آئی ہے؟ انشاءاللہ۔ چلو، یہ زیادہ بہتر ہی ہے۔ کل چنگی بارش لگنا ہوئی، اللہ یہ اگر ایک اور ہو جانا، تو پھر ہفتہ 10 ہو گئے۔ روز ہے جا زیادہ بہتر ہے۔ سب روز ہے نا، یہ اللہ زیادہ بہتر ہے۔ جو کرسی اللہ کرسی۔ چلو، اللہ بہتر کرسی جی۔ انشاءاللہ اللہ کرسی۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ، شکریہ۔ ماشاءاللہ جی، بازار نیاں رونقاں ساں تکو ہے۔ عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تہ جمعہ بازار چ اور چھ سات ہی بازار چ ہوئی گیا رش۔ عوام ہی عوام، عوام ہی عوام ساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے بازار ہے۔ کوئی دیر پہلے پتہ ہی کو نہ چلنا سی کہ جمعہ بازار ہے۔ ہن ساں پتہ چلی گیا ہوسی ہے کہ واقعی جمعہ بازار لگا ہے جی۔ عوام ہی عوام ساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے جمعہ بازار چ۔ کیا حال ہے؟ بہت ہی زیادہ گیدرنگ، بہت ہی زیادہ گیدرنگ۔ توڑ توڑ بنے بازارا تک عوام نا رش ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ ماشاءاللہ جی، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ رش نی صورت حال دیکھی کنو ایسا۔ ہن تاں ٹریفک بھی جام ہونا شروع ہوئی گئی ہے۔ السلام علیکم۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ پاک ٹھیک ہے؟ داڑھی رکھی کندی نے؟ سوہنی لگنی ہے۔ پہلے پچھان کا نہیں ہوئے ہو؟ پچھانی کندا ہی نا۔ پچھانی کندا، پچھانی کندا۔ اگلے جمعے۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ جی، ساڑے انکل شوکت صاحب ہے۔ ٹھیک۔ جزاک اللہ۔ ماشاءاللہ جی، پیاریاں رونقاں لگیاں ہوئیاں ساڑے شہر خادم آباد بازار وچ۔ اے گیدرنگ ساں صورت حال تکی کنو ہے۔ توڑ ساں کی بنے بازارا تک رش ہی رش اور عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش۔ ادھر ادھروں سارا بازار بندیاں پرون گیا، آخری سرے تک ساں کی عوام ہی عوام، عوام ہی عوام، بلکہ عوام نا سمندر ساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ جیڑا اج ساں کی اس جمعہ بازار چ نظر آئی رہیا، کافی دیہاڑیاں توں بعد ساں ایہجیا رش تکیا ہوسی ہے جمعہ بازار وچ۔ بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ عوام۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ گیدرنگ ساں صورت حال دیکھی کنو جی، بہت ہی زیادہ عوام جی ساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے، بنے بازارا تک۔ ماشاءاللہ۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تہ جمعہ بازار، بازار سارا بندیاں پرون گیا۔ توڑو توڑ ساں کی بنے سرے تک رش ہی رش اور عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ بہت ہی زیادہ رش ہے، بہت ہی زیادہ رش۔ اور ٹریفک بھی ہونا جام ہوئی گئی ہے شروع۔ زیادہ رش ہونا تہ اتھے ٹریفک بھی جام ہونا شروع ہوئی جانی ہے۔ اے گیدرنگ ساں صورت حال دیکھی نا، بنے بازارا تک ساں کی رش ہی رش نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ بہت ہی زیادہ رش ہے، بہت ہی زیادہ رش۔ کیا ہی بات ہے ساڑے شہر خادم آباد بازار نی۔ ماشاءاللہ، پیاریاں رونقاں جی۔ عوام آئی رہی ہے۔ اس کے نماز جمعہ پڑھی تہ جمعہ بازار وچ بہت ہی زیادہ گیدرنگ ساں کی نظر آئی رہی ہوسی، اور عوام ساری بزی ہے شاپنگ کرنے وچ۔ اج اللہ نے بادشاہ کی شاپنگ کری رہے، اللہ نے بادشاہ کی خریدی رہے۔ ظاہر ہے جی سیزن ہے امباں نا، سیزن ہے جیڑا امب ہونا، اس نی مٹھاس جیڑی ہونی نا، اوہ اپنی ہونی ہے۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک۔ السلام علیکم۔ راجہ جی، کیا حال ہے؟ خیر مبارک، ساں کی مبارک ہووے۔ خیر مبارک جی۔ اور سناؤ؟ اللہ نا شکر، ساں سناؤ؟ دعاواں تساں نیاں، تساں نیاں دعاواں۔ دعا ساڑیاں ساں نال ہی آں۔ اللہ نا کرم، اللہ نیاں مہربانیاں۔ بہترین۔ تے پسینے چھٹے ہوئے، محنت زیادہ کری رہے ہو، مالے کر۔ محنت زیادہ ہوئی رہی ہے۔ ہاں، ٹھیک، اللہ کرنی چاہیے نا۔ السلام علیکم۔ جی، خدا حافظ۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جمعہ مبارک۔ اور سناؤ، صحت پاک ٹھیک ہے؟ ٹھیک۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے گیدرنگ صورت حال دیکھی نا، تساں کی بنے بازار تک رش ہی رش اور عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ جسلے بازارے رونقاں لگنیاں تاں عوام نا راہ پار ہونا مشکل ہو جانا ہے۔ اور اس ویلے جائی سکنے راہ پار جسلے رش گھٹیا۔ اکثریت تساں تکی ہوسی کہ عوام بزی ہے شاپنگ کرنے وچ، کیاں کہ بازار بند ہوئے اس ویلے، منڈیاں بند ہوئیاں اس ویلے، اس توں بعد انہیں عوام کی موقع ملیا۔ السلام علیکم۔ ساریاں سنگیاں ساتھی انگلینڈ والے، پوری دنیا جیڑے مسلمان ہیں، ساریاں جمعہ مبارک۔ خیر مبارک، ساں کی مبارک ہووے۔ یار، السلام علیکم۔ رش نہ صرف سامنے، ادھر تساں کی رش ہی رش اور عوام ہی عوام نظر ایسی ہے جی، بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اور تساں کی اے رش بنے بازارے تک نظر ایسی ہے۔ ہر طرف رش ہی رش، رش ہی رش، اور عوام ہی عوام جی، بہت ہی زیادہ رش۔ عوام بزی ہے جی شاپنگ کرنے، راجہ امب خریدی رہے۔ راجہ جی چنی چنی، سارا سا بھائی کن سو ہے۔ امب 200، پیسہ دین لگے ہیں نا، بہت دینا۔ پیسہ 200 روپیہ، 200۔ پیسہ روپیہ ہے توں دینا۔ اتھا لگا ہوا جی امب، پھلاں بادشاہ لگا ہوا ہے، آڑو لگا ہوا ہے، آلو بخارا لگا ہوا ہے، نال ہی ٹماٹر لگا ہوا ہے۔ اے عوام کے نیڑے پیٹیاں، اے پیٹیاں پیک کر رہی ہے عوام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اے بازارے تک تساں کی رش ہی رش اور عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے اور ساری عوام بزی ہے شاپنگ کرنے میں۔ پھل فروٹ عوام خریدی رہی ہے جی۔ اور عوام ساری کھلنی چاہیے پھل فروٹ پر۔ ماشاءاللہ، کیا بات ہے، کیا ہی بات ہے ساڑے شہر خادم آباد بازار نی۔ السلام علیکم۔ جناب، عید مبارک۔ عید مبارک۔ اے جمعہ مبارک۔ عید دا پچھا کوئی تساں؟ اصل وچ بندہ بھی ملیا نہیں، تو گوشت اکٹھا کرنا سی نا۔ گوشت اکٹھا کرنا، پورے علاقے چ اکٹھا کیتا جناب۔ بکرے نا یا اونٹھے نا؟ پورا بھریا ہوا۔ تھوڑا خالی ہو گیا یا اجے جایا؟ نہ، بہت فریج بھرے ہوئے۔ اے ٹھیک ہے۔ بے حساب، اساں نہیں پانا۔ جے بند کری رہیا بجلی تو پھر؟ بجلی نہیں بند ہونی، وہ بڑا جنا نہ بند ہو جائے، پھر فارم ساڑا، اللہ خیر کرے۔ ہاں، چلو، اللہ بہتر کرسی ہے۔ ٹھیک۔ وعلیکم السلام، طاہر صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ مبارک نے جمعے۔ خیر مبارک، تساں وی مبارک ہووے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ اللہ نا شکر، تساں سناؤ۔ اور جی، جمعہ مبارک ہووے۔ خیر مبارک، تساں وی مبارک ہووے۔ تے کیسا عید گزری ہے؟ ماشاءاللہ، بہت سوہنی گزری ہے جی عید۔ گھر ہی گزری؟ سوہنی گزری ہے، ماشاءاللہ۔ چلو جی۔ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے۔ السلام علیکم، ٹھیک ہو؟ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہووے۔ عوام آئی رہی ہے اور ایک دوسرے کی مبارکباد دے رہی ہے جمعے نی۔ اور آہستے آہستے عوام آئی رہی ہے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ خیر مبارک، تساں وی مبارک ہووے۔ اے رونق تساں کی نظر آئی رہی ہے، اس نے بنے سرے تک، بنے بازارے تک رش ہے۔ مکنے ساتھ ہی تیاری ہوئی گئی ہے کہ نہیں؟ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کرم اللہ پاک نے بہت۔ جمعہ مبارک ہووے۔ تساں کی مبارک۔ خیر مبارک، تیاری ہوئی گئی ہے؟ بس تیاری جی کر رہے بس۔ چلو ٹھیک۔ ٹھیک ہے جناب، مہربانی۔ اوکے، خدا حافظ۔ ٹھیک۔ اے بھی جائی رہے گھراں، اساں وی تیاری کری گھندی ہے گھراں نی، کیونکہ بازارے ککھ وی نہیں رہیا۔ تو اساں اتھا کہہ کرساں کلیا؟ کلیا پیو۔ اور اے کلے کتھے، ترے بندے آں۔ پیو سا، میں مڑنا۔ پیو، پیو سا۔ اور سناؤ، صحت پاک ٹھیک ہے نا؟ چلو بہو، ہوا لواؤ۔ پسینہ آیا ویسے ہی زیادہ، پسینہ تا سکانا۔ تیاری کری گھندی اساں گھراں نی طرف۔ رش بالکل مکی گیا۔ اے عوام ہن جیہڑی ہے واپس اپنے گھراں نی طرف، تے اساں وی تیاری کرساں گھراں نی طرف۔ گڈی اساں کھلائی سی آ اڈے وچ، اتھوں اساں کی ہن کڈنی پیسی ہے۔ پر حالات لگنے کہ مشکلاں نال نکلسی ہے، کیونکہ اس جا رش ہوئی گیا۔ تے ہن ذرا رش کلیئر ہوسی، تے پھر جائی تے اساں اتھوں نکلی سکنے آں۔ تے باقی اساں کی تھوڑی اجازت، اس دعا دے ساتھ، اساں نئی نئی ویڈیو کے ساتھ ضرور۔ تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔